Gos dál mun riegádan? Vel áppe. Kom igjen, krappare. Šattan veahá vuordit. Na go duosa njuiket. Sávvamis dál ii mu aktage oainne. Dál lea máilmmi heajumus báiki. Muhto dat lea goit ain máilmmi buoremus báiki. Die lea ge. 300 mehtera. Measta. Measta. Ii. Dat gis viehkalii. Gosa manai? Die lea, jorggihii, iigo. Ii, in gal deaivva dien olbmá. Na deiven go juolgegurrii? Ii, mus lea veahá vuolidit duon, muittán. Die lea olmmoš. Olles golmmas. Die lea 300 sullii. Ja. De. Gosa dat golbma olbmá manne? Dat manne duohko olggobeallái. Die lea viehká nu akta. Dat viehká go duohko ollu, diet boino. Die lea. Ii gal dat mii čuoččastit dal. Diet ruoššalaš manai iskat mii dáhpáhuvvá. Gosa dat golbma manne? Dál. Duo lea akta. Dál dat boahtá, galgá árvidan viežžat, sin olbmá viežžat diŋggaid. Lea goppi ja suomis. Ii, die lea juo. Čuoččo jaska, čuoččo jaska. Dat leat njealjis. Dáppe lea guovttis duo duohken. Dat njeallje manne dohko eanet olggobeallái. Mun in báže sudno vel, dainna go de jáhkkiba mun lean mannan. Ja. De mannet ruoššalaččat iskat mii dáhpáhuvvá. Ii, jorggihit. De orro hui lahka, mun jáhkán dás go 50 mehtera gaska. Адская ёбаная! Ебашь кепарика! Хуйло! Вот хуйло! Конец тебе! Ii han goit dát mii mus. Jáhkán gal lea 300. Suddu go mun báhčen. Mun galgen veahá vuordit. Njeallje olbmá, gos dat leat dat njeallje olbmá? Duo lea. Die go lea bákti. Die bávtti nalde leat njeallje olbmá. De, čuoččo jaska. De, čuoččo jaska. Ihana. Ja. Jámii dieinna. Die lea de miestaga siste akta olmmoš. Die lea njealját. Ja golbma leat dal dies, dien olbmá maid mun godden, das dat leat váldime diŋggaid. In mun vuolgge dal sudno duostut. Sávan dáppe olbmot gaskkan. Die lea, boahtiba. Die lea go akta. Dál in dieđe gos dat njeallje olbmá leat. Dat gullo die, ii, maid doppe lea ruoššalaš, die báhčá. Oidne go mu njeallje olbmá die? Ohoi, ohoi, oi, oi. Mun ferten dihtora cahkkehit ođđasit. Dá jábut. Ja. Mun beasan just seamma diŋgga dahkat. Oainnán mannet vel just seamma sadjái. De. In mun nu fas dás. Geahččat mii doppe oidno. De loddi, mii dal loddi? Dábálaš garjá. Gosa dál lea mannamin? Okta olmmoš. Duhát jo, guokte olbmo. Oi, duhát jo. Mun in sáhte jorggihit, jus mun jorggihan de gullaba mu. Leaba jur mu duohken doppe geađggi nalde, bávtti nalde. Ja, ferte suoli oaidnit mii dáhpáhuvvá. Maid dahkaba. Doppe lea, árvidan, doppe olbmot doppe guhkkin, duon bealde luotta. Duon sahá nuppe bealde leat olbmot. Ii dat duon guvlui geahča, mun árvidan imaštallet maid diet olbmát vel leaba bávtti nalde. Ja dohko guovttis doppe njuikeba. Ja die lea akta olmmái duol vuollin oidno. Amma diet ii geahča bajás, amma diet ii geahča bajás, ale geahča bajás. Diet oaidná, diet oaidná. Ale geahča, ale geahča, ale geahča. Die, árvidan, diet olmmái ferte. Come on. Come on. Dás mu vuolde, de mun dien goit bážán. Ui, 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 ui. Ja, goit. Váibmu goit čoalká, goit sin ieča. Uf, uf, uf. Dohko dás veahá bosihit, uf. Álge gieđat doarggistit. Golmmas dat ledje. Guovttis lea bávtti birra ja. Guovttis lea bávtti birra. Ja de olmmái veahá guhkkelis. Ja dat ii gula, ja ruoššalaš oaidná iige geargan su hávláriin báhčit. Ja lei buorre. Dainna go dat livččii gullon, na mun dáppe. De measta ipmirdit, na mun dáppe. Muhto mu bissu, rona bissu. Dat ii gullo nu guhkás. Mun ledjen duoigo. Dies mun ledjen. Ja dat lei dáigo. Dáppe just. Dat jorggihii mu guvlui. Ja dat lei geađgi, bávtti buohta, jo. Juste. Vuoi, dat hávlár. Hallo? Mii goit makko borget báhcil. Mis dan? Dat lei vuolgán mu maŋŋái. De seamma guvlui go mun, in dieđe lei go dat vuolgán maŋŋái, muhto dat goit seamma guvlui vuolgán. Ai, beasan go mun dan olbmá lahka, maid mun godden? Jus beasan lahka, de mun válddán su diŋggaid, viehkalan. Muhto dat lea soahki. Ii, dat lei goit muhtin soahkeguoras. Gokko dat lei? Iigo lean dát? Dát soahki. Gera dá mu vuohccu dáppe. Dálge. Duhát. Dat leaba measta visot váldán sus. De gullo juoga. Dál mun viehkalan. Dál mun viehkalan. Duoid mun in dárbbaš. Juoga gullo. De, de, de. De válden su diŋggaid. Fas de báhčet dohko. Čužžot. Go beare duostá mu maŋŋái vuolgit, mus lea dakkár dábálaš sarvabissu. Ja, ja, die leaba. Duhát jo. Ai, duhát jo. Go dat vel deaivvai mu. Gotten go ovtta? Rieremas leigga sverte. Dien. Perkele, go in deaivan. Jo, na mii beasaimet ge seamma bávtti nala. Dát dat somá. Geahča. Deiven beazi. Duhát jo. Die, ja mun dihten ahte dat čuoččasta diesa ja bisána veahá. Juo. Jámii diet olmmái. Báhčime ruoššalaččaid. Ja die lea árvidan dat seamma olmmái mii bážii mu easka. Jo. Váldit veahá morfiinna. Beasan dás eret. Dat lea dušše jápmán. Mun beasan aktii, mun beasan heakkas olggos.